Kayapa kayak ini, handak ayam kurang nah. Waktunya parak banar sudah. Aduh, kayaknya aku ini handak apa mutungan nang jauh. Parak banar sudah waktunya besalamatan, ayam kurang. Rajin manya Aluh ada nih solusi nih. Udah menutup. Eh, coba sini. Coba sini. Akan dong kutakunakan. Kasih setumat. Setumat. Sudah galau aja. Ikam tahu kah nang urang bejual hayam nang siap sajinya loh. Aku ni nang kakurangan hayam dua ikung lagi. Di anu, di Projinpot_RS, di situ ikam. Ayam siap, sudah besiang, sudah beparut. Oh, situ leh. Heeh. Aku melihat pang di anu, aku telepon nah, aku anu hulu, kada aku telepon, aku cari di Instagramnya. Ya ha, cobai ha order situ. Order ha. Oh iya, ada segala, iya ini nah ayam, ayam, iya, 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 bujur, bujur, bujur. Nah, nah, oh, Guntung Alaban, Martapura, bujur, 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 bujur. Ya kah itu orangnya, bujur jua kah? Kabungasan, rambut samir-samir. Service here. Did you order for French chicken rice? Yeah, yes. Chicken? Yes, chicken. Oh, I order chicken. Yeah, yes, yes. That is chicken. Yes. Okay. Ini kan talang tenggiri, you know. Talang tenggiri jar urang Banjar. Mulai tadi bapandir nang kaya itu, ya Allah. Nah, ulun banyak banar bisi ayam nang pian order sama. Kita bukan. Ah, inggih. How many chicken ini? This price? Okay, this is chicken. Just for 37,000 rupiah until 45,000 rupiah. That is very cheaper than anything else. Bahasa kita aja nah. Oh, inggih. Ini harganya 37.000, sudah besiang seberataan. Nah, mantap benar. Sampai yang paling ganal tuh 41.000. Oh, jadi iya. Ini sudah besiang. Inggih, ini paling ganal. 1 kilo sampai lebih lah. Kulihat ikannya kayak pramugari. Inggih. Besar pramugari kalau. Inggih. Nah, gitu kayak bahasa Inggris. Ini apa tadi? Oh, ini ikan tenggiri. Oh, iya. Jadi ini tuh sekilo lebih 80.000 harganya. Inggih. Jadi kita misalnya waktu saya salamatan naik membawakan kakak ini juga. Alhamdulillah. Makasih banar pian sudah order nah ulun. Kena order pulang cakala sudah besiang, kayaknya nyaman. Inggih, iya banar. Tinggal meracik bumbunya aja. Another apa ya? Another fish like frozen fish like patin and then nila and other other. Oh, pada intinya ikan ini banyak dijual, macam-macam ikan. Yes. Aku ini mengerti tapi kan bisa membacakan. Ah, it's okay, lawas juga di luar negeri nih. Oh iya, di mana? Amsterdam. Amuntai terus ke dalam. Nah, ini kata Amuntai kami ini. Oh, oke. Nah, ya. Sip, mantap. Yes, yes. Okay, thank you for order with our frozen food. Oh, yeah, thank you, thank you. Maybe I order order lagi lah. Okay, thank you. Chicken, chicken. Chicken and frozen. Yeah, yeah, chicken. Okay. Ntar aku order lagi patin dan and then dan apa itu yang order ya, ya, sip. Silakan kalau mau. Okay, thank you for order. Yeah, thank you. Yeah, see you, bye. Ya, bye. Wah, bersih aja iwaknya ih. Bersih banar iwak talangnya nah, nah. Ininya sudah besiang nah. Siap anu aja, sudah becabut. Wah, nyaman banar anu, siap praktis kayaknya. Ayo.